आजकल तो बुआ ने कमाल कर रखा है, पता ना कहाँ हाथ रख रही, निरी नोटा की गड्डी लावे है। पता ना के के लेके आवे। और देखी तैयार होन जा रही अंदर। और देख देख वो आली। बेटी, मैं किसी काम जा री हूँ और अभी आ जाऊंगी। अरे बुआ, बैठ तो सही। क्यों, क्या बात है? तू बैठ तो सही एक बार। ले बैठ गी, बता। बुआ, तू तो लंबे ही हाथ मारन लगी। अरी बुआ, तू तो कसूती है, अली बाबा को भी फेल करगी। रोज रोज नोटों की गड्डी लावै। कुछ माल म्हारे भी हाथ तो लगवा दे। तम रहण दो, तम बाळक हो अभी, कदी लेणे के देणे पड़ जा वहाँ पै। अरे बुआ, अब हम बालक ना रहे, कदी हमें भी मौका दे हाथ दिखाणे का। तू हमें एक बार ले चल, हम उन्हें ऐसा पटाएंगे कि उनके घर में जितना नगद और गहने हैं। बुआ ने कमाल कर रखा है, पता ना कहाँ हाथ रख रही, निरी नोटा की गड्डी लावे है। पता ना के के लेके आवे। अर देखी त्यार होण जा री अंदर। और देख देख वो आली। बेटी, मैं किसी काम जा रही हूँ और अभी आ जाऊंगी। अरे बुआ, बैठ तो सही। क्यों, क्या बात है? तू बैठ तो सही एक बार। ले बैठ गी, बता। बुआ, तू तो लंबे ही हाथ मारन लगी। अरी बुआ, तू तो कसूती है, अली बाबा को भी फेल करगी। रोज रोज नोटों की गड्डी लावै। कुछ माल म्हारे भी हाथ तो लगवा दे। तम रहण दो, तम बाळक हो अभी, कदी लेणे के देणे पड़ जा वहाँ पे। अरे बुआ, अब हम बालक ना रहे, कदी हमें भी मौका दे हाथ दिखाणे का। तू हमें एक बार ले चल, हम उन्हें ऐसा पटाएंगे कि उनके घर में जितना नगद और गहने हैं, सारा हमें लाके दे देंगे। तू उनसे नू कहियो कि इन्हें कुछ सोन्ने की चीज वीज दे दे। थारी ऐसी इज्जत बणेगी कि कार भी मिल सके शादी वादी में। यही तो मैं सोच रही हूँ, यो आखिरी दाव है, अब के केड़ा ही हाथ मारेंगे। तू एक बार ले चल हमें, फिर देख हम कैसे डायलॉग मारेंगे, चारों खाने चित्त हो जाएंगे। मैं यूं कह दूंगी कि ये उनके चच्चा की छोरी हैं और तुम्हें देखण आई हैं, अर इनकी खात्तर पाणी करो अर विदाई भेंट देके विदा करो। अरी बुआ, ऐसे मुर्गे बेर बेर ना फंसते। अगर नूए है तो चलो। चल चल, खड़ी हो ले। चाचा, मुझे तो ऐसा लगा है, यू लच्छो हमें लपेटगी दिखै। अगर ऐसा हुआ ना, तो घर ते ठा लाम्मा, पैसे ना छोड़ने का मैं अपणे। खचेड़ू, लठ तैयार कर ले, आज बात ना बणी ना, तो उसकी खाल तार लेवेंगे। माल मारैंगे? हाँ, माल तो मारैंगे। मैं तो अब रोज की ससुराल जाया करूँगा। अरे चाचा, हमें उसका घर का ना पता। खता? खता तो वो बहुत खा जागी, जो आज ना आई तो। अरे बेरे बट, ज्यादा ना बोल ले, मेरा सिर घूम जाएगा। घूम कहूँ? अरे कहाँ घूम कहूँ? मुझे पता है उसके घर का। चाचा, आज तो तीन्नो हार लग रही, मुझे तो ऐसा लगे हमें देखण आ रही आज ये। राम राम चौधरी। लच्छो, आजा, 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 बैठ। लच्छो। आजा, आजा, आजा। यहाँ बैठ जा। आजा। लच्छो, आज तो बहुत जच री, मार ला दिखे मोर्चा। हाँ, आज तो पूरा काम करके आई हूँ। हाँ, ठीक करा, ठीक करा। मका, ये कौण है तेरी गैल? ये उनके चाचा की छोरी है, ये तुम्हें देखण आई है। दहेज में आई? भाई वाह, या तो एक कख भी नसीब ना थी, अब दो दो मिलगी। भाई राम जी भी जब दे ना, तो छप्पर पाड़ के दे। तो यू बता, बरात लेके फिर कद को आवें? बताऊंगी, बताऊंगी, कुछ खा पी तो लूं। अरे खा पी लिए, उसकी के बात है? धड़कू, वे 3 दिन के समोसे धरे, वे ला ठाके, चल जल्दी ला। चच्चा, वा 2 दिन की चाह बनी धरी, वा भी लियाऊँ? अरे जा ना, मेरा मुंह क्यों देख रहा तू? अब बता, बरात कौण से दिन लाणी, कहाँ लाणी, कौण से गाम में लाणी अर किस टेम लाणी? तम बताओ, थारा कद का ब्योत है? बड़ोत में? हम तो बड़ोत में भी आ जांगे। और बोल। अरे, म्हारा तो 24 घंटे ब्योत रहे। तम बताओ, तम कब ओट सको? हमें के ओटना, ओटने वाले ओटेंगे। हैं? अरे, तू बोलती को ना, कद आवें बरात लेके? उन्होंने नू कही, उनसे पूछियो, कद को राजी हैं। साजी? तू कह तो चल, साजी ले आवेंगे ना। म्हारा तो सबका अलग-अलग मूड था बैंड बाज्जे लाने का, अर मैं तो कुछ और ही सोच रहा था। कल को उनका नाई आवेगा सगुन लेके, तारीख भी बता देगा। तो तू फेर क्या लेन आई? एक बार उरे को आओ, आओ तो सही। अजी मका, थारी बहन का नाम के है? कुंवारी। छुआरी, नाम तो बहुत बढ़िया ले रही। दिके, मेरी वाली का नाम तो बता दे, के है? लाली है। हैं? लाली है। लाली है? बहुत प्यारा नाम है। बोल, के बात है? ये लड़की छोरा देखने के लिए आई थी अर ये अपनी बहन से जाकर कहेंगी, अर कल नाई का आवेगा। और मेरी बात? बताई तो थी, थारी तीन्नों की तो बात कर रखी। उनके एक बुआ भी है, अर दिखे जो चढ़ाना चढ़ा दो, फिर टैम ना मिले। जेवर? और के, जो तुम जेवर चढ़ाओगे, वे गांव गली के नहीं देखेंगे? तम के गिरे पड़े आदमी हो? जेवर तो मन्ने पड़ोसी के धर रखे, अभी लाया ठाके। बनगी बात। ले आए जी? ले आया। खचेड़ू, हाँ, लाठी ला ठाके। हैं? लाठी ला। अरे लाठी का के करोगे? अरे ये सारा माल लूट लूट के खागी म्हारा। अच्छा, फेर तो एक काम करो, ये तीनों आई हुई कैसी यहाँ, इनते जबरदस्ती फेरे ले लो आज। अरे मैं तो इसते करूँगा ब्याह। और मैं इसकी गैल करूँगा। और मेरी मान्नो, आज सारे एक हो ल्यो, आज रात को 12 बजे ऐसी आंधी चलेगी, ये आदमी आदमी के ऊपर पड़ेगा और जो बोल्लेगा वो मरेगा। तू भी मानने ना मानती। तम हमें चोर मान रहे हो? थारा माल सारा वापसी कर देंगे हम। चलो ए छोरियो। हम ना जाती बुआ, हम तो यहीं रहेंगे। हमने इसा बढ़िया परिवार फेर ना मिला। अर तू भी मान जा, तेरा बुढ़ापा सुधर जाएगा। बुआ मान क्यों ना जाती? क्यों अपने साथ म्हारी भी जिंदगी खराब करे? तू भी कर ले ब्याह इनसे। ला तिंगे गुला। ओम गजाननं भूतगणादि सेवितं कपित्थ जम्बू फल चारु भक्षणं, मासुतं विनाशकारकं, नमामि विघ्नेश्वर पादपंकजं, नमामि विघ्नेश्वर पादपंकजं, नमामि विघ्नेश्वर पादपंकजं। आज तो 15 ही फेरे लेके छोड़ूंगा। ओम भूर्भुवः स्वः, ओम भूर्भुवः स्वः, ओम भूर्भुवः स्वः। ओम मंगलम पुंडरीकाक्ष, ओम मंगलम तनो हरि, मंगलम भगवान विष्णु, मंगलम पुंडरीकाक्षाय तनो हरि। आज सारे मंत्र पढ़ के मानूंगा, कोई कसर नहीं छोड़ूं। अरे यू के हो रहा? ब्याह हो रहा और के होता? प्रधान जी, ये म्हारे साथ जबरदस्ती कर रहे हैं। हाँ भाई, यू काम तम ठीक ना कर रहे हो। मैं थारी रिपोर्ट थाने में लिखवाऊंगा। सुन लो तम मेरी बात। अरे, यो तो म्हारे में विघन करे, इसका मारो साले के। अरे, पकड़ो इसे। तू म्हारा ब्याह बिगाड़न आया? मारो रे इसके। अरे, थमो तो सही। मारो। अरे, मार दिया रे। और मारो। ले, अरे, ले, अरे, बचाइयो, कोई हो तो। अरे मार दिया रे। ना तो मार, तो मार, तो खाल तार देंगे। साले खत्म कर दूंगा। साले जान ते मार दूंगा। आज तो मुझे बहू मिली। अरे चाचा, फेरे ले लो, कदी टेम निकल जा। अर तू कहाँ जा? अरे आजा मेरे साथ, आजा। फेरे बाकी है अभी तो। गजाननं भूतगणादि सेवितं कपित्थ जम्बू फल चारु भक्षणं।